أتذكر ضيمي، شلون ضيم صار علي وشلون كبرتهم وشلون أشكال ألوان شفت بعيني، وضيم کەم دەسی. وەیسە قسە وەتمە، ئەیە کوڕم ساڵ و نیم عمری بی. سەدام وەختە سەدام بی و گزار، نازم گزار بی. چی دی نەهاتەو. ئیلا گڕ خواردیان، ئەولا گڕ خواردیان خۆم و خەسیرەم. نەوی، ئەمەل نەوی، معنی نەتیجە نەدانە پیمان. کوڕ و دوێتی داشتم. معنی 17، 16 لەوە قەپات کردم دی چی، معنی من فەرە نەمەندم وەل شوێگەم. یەک 2 ساڵ و نیم، 3 ساڵ کەم چشتی مەندم. کوڕی دوێتی داشتم. کوڕە ساڵ و نیمی بی و دوێتەی 6 مانگ عمری. دی نیشتمە وان مناڵەگان گەورەیان کردم، خەسیرەم وەگەلم بی و عیشەتمانە دا و مەسرەف و ئەوسا مەسرەفیش وەکی سێ گەران نەوی، تەڵەبات مناڵ فەرە بی. مناڵەگانم فەقیر بین، تەڵەبات نیاشتن. براگانم مساعدەم کردیان لە مەسرەف، لە کەلپەل. لە کیفاح بیمن، شەریکەت هلال ئەن بی، ئەهلی بی. ها ئیوارە هاتەو مەلە کرد دەرچیە دەیشت، ئەو چینە کە دی نەهاتەو. دەرچیە دەیشت، دی نێزانم وەل ڕەفیق دەرچیە دەیشت، وتن باوە شەو نەهاتەو. دی گڕ خواردیم ئیلا ئەولا، وتن وەڵا باوە گریایە. ها لە چایخانە لە باب شێخ. هەیسە تیەدەو، هەیسە کەمی تر تیەدەو، نەهاتەو. شەو براگەی هەڵسانم وتم ئەی بزانم براگەت نەهاتەو. وت وەڵا من چوزانم، بزانم وەل ڕەفیقەگانی چیە، بزانم ڕاکورە چیە. دی ئیلا پرسیمن ئەولا پرسی، وت وەڵا باوە گریانە. خۆی و یەک نەفەر تر بی، وتە لە بان کوردیەتی گرنەزە خراو و هەندایە.